Nhong lứq la sa‑ỡn Yiang, cớp sễq bán anhia dũ náq con acái Yiang tâng rứq tang tễ hái. Anhia tamứng nâi câu gốc muoi ntốq, cứq sễq ruaih hái tâng Sapáh Baih cũn 14, rana 7, án pai neq: Cóq anhia yám noap Yiang Sursĩ cớp khễn án. Khoiq toâq chơ tangái án rablớh dũ náq cũai. Ngkíq cóq anhia sacốh racớl sang toam Yiang Sursĩ, án ca tễng paloŏng cutễq, paloŏng cutễq, dỡq mưt cớp dỡq mec. Hái sa‑ỡn Yiang tâng pên tarưp nâi, hái sâng parnai Yiang atỡng hái. Parnai Yiang atỡng dũ náq hái la cóq dũ náq cũai cóq yám noap Yiang Sursĩ. Câu gốc ca tâng Sapáh Baih atỡng, câu bi than la Malaki nâi, ki sâng parnai Yiang atỡng tễ cũai ca tỡ bữn yám noap Yiang Sursĩ cớp máh cũai ca yám noap Yiang Sursĩ. Hái si rien tâng pên tarưp nâi: yám noap Yiang Sursĩ. Dũ náq cũai cóq yám noap Yiang Sursĩ. Hái dáng la cái từ ma yám noap nâi la yarũ lứq, yarũ lứq, ki ma hái si rien tâng pên tarưp nâi la hái dáng cũai yám noap Yiang Sursĩ. Trả lời: Dũ náq hái cóq yám noap Yiang Sursĩ. Yám cớp noap la mpha. Yám la ŏ́c o lứq choâng moat Yiang Sursĩ. Yiang ễq yỗn hái, parnai Yiang patâp hái la cóq yám manoaq, yám manoaq, nhất la sễm ai hái. Hái yám noap nheq tữh cũai. Parnai Yiang pai: Anhia yám noap cũai sốt, anhia yám noap mpiq, yám noap mpoaq, lacuoi, ki yám cayac. Hái cóq yám nheq tữh cũai, nâi la o lứq choâng moat Yiang. Máh ŏ́c patâp Yiang atỡng hái la cóq bữn ŏ́c yám noap, ki nŏ́q têq hái tamoong ma pĩeiq choâng moat Yiang. Ki ma tỡ bữn ống la yám sâng, ma pên tarưp nâi hái rien la noap. Ŏ́c noap nâi la ŏ́c coat. Hái hữm la noap cuya la tỡ têq cũai cớp Yiang Sursĩ. Yuaq la hái dáng cũai cớp la cũai cớp cũai hái, tễ cũai hái, ki parnai Yiang ki pai ma hái nhin, cũng lơ náq cũai hái têq noap. Lơ náq cũai hái têq noap, yuaq bữn cũai hái têq noap noâng lơi. Hái tỡ bữn dáng tâng mứt pahỡm alới nŏ́q, cũai cốc cutễq nâi. Ki ma con acái Yiang Sursĩ, ki parnai Yiang pai ntrớu? Hái con acái Yiang, ki hái phải táq nŏ́q yỗn la sễm ai hái ma noap hái, cớp hái cóq manoaq noap manoaq. La con acái Yiang ki hái cóq bữn ngkíq. Phau-lô atỡng Ti-muthê, mới chua, mới nhêng tâng tỗp sam Yiang, con acái Yiang, lám léq ca noap lứq, mới noap lứq ki mới atỡng parnai Yiang yỗn alới ki. Hái dáng la bữn cũai hái têq noap, ma bữn cũai la hái noap. Ki ma hái con acái Yiang Sursĩ, ki parnai Yiang pai cóq manoaq noap manoaq. Hái tamoong nŏ́q ma yỗn têq sễm ai hái noap hái. Yám noap la tỡ tiaq hái ngcŏh. Yám la bữn ŏ́c ngcŏh tâng clống ki. Noap la hái noap samoât Yiang Sursĩ la Yiang sốt toâr lứq. Yiang Sursĩ la Yiang bữn, Yiang Sursĩ, cớp hái noap parnai Yiang Sursĩ pai. Hái dáng cũai cốc cutễq nâi ki noau tỡ bữn yám noap Yiang Sursĩ. Ma noau yám noap ŏ́c ntrớu? Noau yám noap máh yiang ca alới táq bữm. Alới yám noap máh yiang ca aluang aloai, crái samữ, máh ca đá, mul rup. Alới yám noap ống cũai thôi. Alới tỡ bữn yám noap Yiang Sursĩ. Tangái nâi hái hữm tâng cốc cutễq nâi bữn pái pỗn la tau cũai yám noap. Hái hữm la tâng cruang Việt Nam hái ki noau yám noap nhất la cŏ́ng ntrớu yám noap? Alới aléq noau yám noap hỡn? Cũai noâq sam noau yám noap nŏ́q, hả? Pĩeiq, pĩeiq, alới ki pai. Hái hữm alới sớp au curiaq ki hữm. Nêu thang cớp la alới ca cũai tâng dỡi nâi ki noau noau yám nâi loâng ngư. Ki ca alới ca sốt toâr noau yám noap. Ki hái cũng o têq hái yám alới tơm lô ha. Ki ma hái noap hái la tỡ bữn alới, ki lap tơ. Hái dáng sa‑ữi, máh náq noau thu phễp, tangái noau sớp au ki noau pai o lứq, tangái ma noau thu cũai sa‑ữi la noau thu phễp cũai. Hái hữm tâng cốc cutễq nâi ki la pai la toâr lứq chơ, noau noap lứq ki ma noau yám lứq ki ma tỡ bữn. Mơ men la alới ca cruang Arab ễn, noau yám noap la noau sốt alới. Muhammad la muoi, bar ễn la Allah, hữm. Alới yám Muhammad, alới yám tŏ́ng Muhammad ỡt, alới yám vil Muhammad, alới yám noau loâng ngư loâng. Hái hữm la alới yám ma đến nỗi la ramứh loâng, la ramứh alới ma puai yiang ki. Ki hái hữm la cốc cutễq nâi noau yám noap máh yiang ki, noau yám noap máh mul rup. Moâm ễn muoi tỗp alới ca, Ncháu hái che hái tỡ ễq alới ca. Cỗ ncháu, cóq alới yám noap, hả? Cha la muoi, bar la trên. Sốt lứq la noau? Sốt lứq noau? Giáo hoàng, hả? Đức giáo hoàng. Hái dáng la, alới ki la, alới yám noap luat ngư. Ki la cucốh sang alới, hả? Alới yám noap luat ngư loâng. Ki ma hái sa-ỡn Yiang. Hái tỡ bữn dáng, tâng máh yiang ki, ki yiang aléq la pĩeiq lứq hái yám noap. Sa-ỡn Yiang, Yiang Sursĩ hái la Yiang ma pĩeiq lứq hái yám noap. Ma Yiang Sursĩ hái ki hái dáng Yiang Sursĩ hái la Yiang Yê-su. Ma Yiang Yê-su chính la Yiang Sursĩ hái. Hái hữm noau thờ phễp cũai cutễq nâi sa-ữi lứq. Noau sớp au nêuq lứq. Noau pai o lứq, pĩeiq lứq, ki ma tâng clống máh alới ki, máh ranáq sâuq noau táq. Khân ki, ki hái hữm la pĩeiq tỡ bữn hái yám noap máh ca yiang ki? Hái rien tâng poang tarưp nâi, cỗ nŏ́q hái cóq yám noap Yiang Sursĩ. Parnai Yiang atỡng hái Yiang Sursĩ la Yiang ca sốt toâr lứq. Án pai tâng nâi Yiang Sursĩ sốt toâr lứq, pai cớp máh cũai tễng rit án neq: Bữn yiang aléq ntun tâng cốc cutễq nâi pai cứq la sốt toâr lứq, bữn tỡ bữn? Anhia doc thử tâng choâiq, tâng mạng, noau pai cứq la sốt toâr lứq? Tỡ bữn. Chỉ có ống Yiang Sursĩ nứm khớn pai, cứq la Yiang Sursĩ sốt toâr lứq, ống Yiang Sursĩ nứm. Yiang Sursĩ ca sốt nheq tâng cốc cutễq nâi. Án sốt nheq ca lịch sử cũai cốc cutễq nâi, tỡ bữn noau têq viết tễ lịch sử. Yiang Sursĩ chĩc tâm saráq nâi, rapĩeiq cớp lịch sử tâng cốc cutễq nâi. Tỡ bữn têq pai sai băn lĕ loâng tễ lịch sử cruang nâi, cruang ki, cruang tíh tâng cốc cutễq nâi, tỡ bữn pai parnai Yiang pai tỡ pĩeiq. Hái dáng la Hy Lạp, Ai Cập, Babylon, parnai Yiang pai, tangái nâi anhia chỗn tâng mạng xã hội anhia hữm cruang ki ralốh. Cỗ nŏ́q ma ralốh? Parnai Yiang pai moâm chơ tâng cumo léq ralốh. Parnai Yiang pai moâm chơ. Cỗ ngkíq hái nhêng chu parnai Yiang, hái sẽ dáng Yiang Sursĩ la Yiang ca sốt toâr lứq. Yiang Sursĩ la Yiang ca aloŏh cũai I-sarel tễ cruang Ai Cập. Lịch sử tâng cốc cutễq nâi tỡ bữn noau pai tỡ bữn dáng Yiang Sursĩ aloŏh cũai I-sarel tễ cruang Ai Cập, tễ Ê-yip-tô. Ki ma sa-ữi náq cũai noau tỡ bữn yám noap Yiang Sursĩ ki noau pai ntrớu? Ơ, ma tỗp I-sarel ma tễ cruang Ê-yip-tô loŏh mo ki tỡ cỡn Yiang Sursĩ táq, ma chống cỡt, noau pai. Hái hữm noau tỡ ễq yám noap Yiang Sursĩ la noau pai ngkíq. Ki ma hái noap parnai Yiang cớp hái noap samoât la, ki la ranáq ma Yiang Sursĩ táq cớp cũai ca tỡ bữn yám noap Yiang Sursĩ. Cỗ ki tangái nâi Yiang atỡng hái tangái nâi cớp máh cũai I-sarel tễ mbŏ́q. Hái dáng cũai ngay ca cũai tễng rit sang Yiang Sursĩ la cũai ca tang máh con acái Yiang loâng tỡ bữn yám Yiang Sursĩ. Alới tỡ bữn yám Yiang Sursĩ, cỗ ngkíq Yiang Sursĩ chĩc yỗn cũai tễng rit sang Yiang Sursĩ: Nŏ́q anhia tỡ bữn yám cứq? Con la yám mpoaq, sũl la yám ncháu, ma nŏ́q cứq la mpoaq anhia, cứq la ncháu anhia, ma anhia tỡ bữn yám cứq? Sễq Yiang catoaih hái tâng poang tarưp nâi, yỗn hái têq yám noap ống Yiang Sursĩ sâng, cớp sang toam ống Yiang Sursĩ sâng. Yiang Yê-su pai cớp la yiang Satan la, Yê-su pai cóq anhia sang toam ống Yiang Sursĩ sâng. Tâng Ruaih Loah, án atỡng 16:25 pai neq: Yuaq Yiang Sursĩ la sốt lứq, pĩeiq lứq cóq hái khễn án, cớp yám noap án clữi nheq tễ noau yám noap máh yiang canŏ́h. Hái doc parnai Yiang atỡng tễ mbŏ́q toau toâq tangái nâi chơ. La Yiang Sursĩ hái la pĩeiq lứq hái yám noap, hái khễn clữi nheq tễ yiang canŏ́h. Hái sa-ỡn Yiang, parnai Yiang atỡng hái Yiang Sursĩ la Yiang ca sốt toâr lứq. Tâng Sapáh Baih nâi la saráq parsốt tháng tiếp tục atỡng hái cóq hái yám noap Yiang Sursĩ. Cớp ntun nâi sẽ bữn sa-ữi náq cũai yám noap Yiang Sursĩ. Ki ma hái tangái nâi ma khân hái tỡ bữn yám noap Yiang Sursĩ ki lap lứq dỡi tamoong hái. Sễq Yiang catoaih hái yỗn hái têq yám Yiang, yuaq Yiang Sursĩ la Yiang sốt toâr lứq. Cớp án la Ncháu, pai tâng câu thánh nâi rằng án pai cứq la Ncháu anhia. Ncháu hái la noau? Ncháu hái chính la Yiang Yê-su. Ncháu la án sốt hái, án đam hái, án chuai hái, án ayá hái. Cũai I-sarel ki Yiang ayá tễ cruang Ê-yip-tô la Yiang ễn sốt loah. Ki ma hái tangái nâi la Yiang ayá hái tễ ntốq cuchĩt pứt. Yiang ayá hái tễ táq sũl ŏ́c lôih. Ki Yiang Sursĩ hái, Yê-su hái la Ncháu hái, la Yiang hái. Sa-ữi náq noau pai Yiang Sursĩ hái la tỡ bữn o. Án cachĩt cũai. Án yỗn cũai I-sarel cachĩt nheq cũai, cớp sa-ữi náq cũai Yiang Sursĩ cachĩt nheq. Bữn cũai sễm pai ngkíq, ki ma tỡ bữn. Hái tỡ bữn ruaih parnai Yiang, khân hái ruaih parnai Yiang, ki hái pai, ơ nŏ́q Yiang Sursĩ ma cachĩt cũai, tỡ cỡn. Cỗ tian cũai ki tỡ bữn yám noap Yiang Sursĩ. Tâng 2 Phi-er 3 pai la Yiang Sursĩ hái, án tỡ bữn táq cro. Án tỡ bữn táq cro, án acoan níc, án acoan níc, án acoan níc yỗn cũai hái thay đổi, chỗi táq noâng ranáq lôih. Noau píh loah chu Yiang Sursĩ. Ki ma cũai hái cứ coang níc ki Yiang Sursĩ táq. Lứq cũai I-sarel la Yiang Sursĩ táq, sa-ữi cũai cốc cutễq nâi. Cỗ ngkíq tangái nâi sễq Yiang yỗn hái têq yám noap Yiang Sursĩ, yuaq Yiang Sursĩ hái la Yiang ca táq máh ranáq o. Tâng câu doc hái sâng pai la Yiang Sursĩ hái la táq máh ranáq o. Cỗ ngkíq cũai toâq yám noap Yiang Sursĩ. Ma hái yám noap Yiang Sursĩ ki ntrớu hái táq? Nhũang lứq parnai Yiang atỡng hái la cóq khễn Yiang. Tâng sepah bai nâi cũng atỡng hái. Tâng saráq Ũat Khễn pún 22 rana 23 pai la cũai ca yám noap Yiang Sursĩ ki alới khễn Yiang. Hái khễn Yiang tâng léq? Tâng saráq Ũat Khễn pún 147 rana 1 pai: Hái khễn Yiang Sursĩ tâng ntốq hái rôm dien nâi. Tâng Thi Thiên 149 rana 1, hái khễn Yiang Sursĩ tâng ntốq hái rôm nâi. Tâng Tân Ước nâi ki parnai Yiang pai tâng Côlusê pún 3 rana 16: Cóq anhia ũat máh cansái ũat dŏq khễn Yiang Sursĩ. Manoaq cũai yám Yiang hái phải khễn Yiang. Manoaq cũai yám Yiang la cóq hái khễn Yiang, hái thrũan dũn mơ. Parnai Yiang pai anhia thrũan dũn mơ dŏq anhia khễn Yiang Sursĩ. Hái thrũan ntrớu? Hái thrũan bai ũat. Hái thrũan tỗ chác hái dŏq hái khễn Yiang. Cỗ kíq hái toâq pỡ nâi hái ũat khễn Yiang. Toâq pỡ nâi dŏq khễn Yiang. Tỡ cỡn toâq pỡ nâi ma hái ỡt rangiac. Toâq pỡ nâi ma hái ũat la tỡ bũi. Toâq pỡ nâi ma hái táq bar na ntrớu ai bai bữn moat hái sâng ki lap lứq yỗn hái. Vì Yiang Sursĩ hái la pĩeiq lứq hái yám án, ki hái toâq phải khễn án. Ma khễn án na sưong ũat khễn, parnai Yiang pai. Mơ mai hái yám noap Yiang ki ntrớu hái táq? Hái cóq sang toam. Án pai tâng nâi la đơn nôi la sacốh racớl sang toam Yiang. Tâng kong cóq sang án pai la: Cóq anhia sacốh racớl sang toam Yiang Sursĩ. Tâng câu Kinh Thánh Malaki nâi cũng atỡng tễ máh cũai cớp tỗp alới khễn Yiang cớp nâi sang toam Yiang. Sang toam Yiang la sẽ bữn sang na crơng cớp sang na tỗ hái. Sang na crơng la sang máh pún 10 yỗn Yiang. Hái sang máh charán yỗn Yiang. Hái sang máh crơng crớu yỗn Yiang. Hái toâq dống sang nâi dŏq hái sang yỗn Yiang. Cũai Hrê pỡ nâi cứq hữm mục sư Đinh Đà, án chu tâng hội thánh alới. Toâq muoi lám bao racáu, saro, noau dững chu dống sang, noau chiau sang yỗn Yiang. Ma hếq ap ra mục sư, ma hếq bữn racáu nâi, noau sang yỗn, vì cumo nâi Yiang yỗn alới táq pao yỗn chu bữn, alới sang saro yỗn Yiang. Alới dŏq saro ki alới chếq, dŏq alới pỡq truyền giáo, pỡq táq ranáq Yiang. Tễ tangái án chu, chỉ có 200 náq thôi, 200 kul chu náq. Ma tangái nâi clữi 1000 náq chơ, chái hôi la. Hái nhêng ki la ŏ́c ma sang yỗn la kíq. Máh cũai Pharasi, máh cũai tễng rit sang Yiang Sursĩ nâi, alới sang yỗn tê yỗn Yiang. Ma alới sang tỡ bữn pĩeiq. Alới sang tỡ bữn o. Alới tỡ bữn yám noap Yiang Sursĩ. Cớp cũai, ngai cớp cũai proai Isarel la alới lôp Yiang, alới tỡ bữn sang pún 10 yỗn Yiang. Hái toâq sang toam Yiang la phải bữn ŏ́c sang yỗn tễ tĩan práq. Hái sang yỗn máh mứt pahỡm la ŏ́c pĩeiq la tỡ têq thiếu. Tĩan práq, tam la charán, tam la crơng crớu, cũai Hrê cớp cũai Rađê, alới noâng bữn chiau sang máh palâi aluang yỗn Yiang, ŏ́c ki la o. Parnai Yiang tễ Cựu Ước ma apatap o lứq, ma parnai Yiang apáh hái tễ táq la o lứq yỗn hái pĩeiq táq. Cũai yám noap Yiang Sursĩ ki alới chiau sang crơng o lứq yỗn Yiang. Cũai yám noap Yiang Sursĩ ki alới chiau sang crơng o lứq. Án pai neq: Máh cũai proai chũop cốc cutễq nâi tễ angia mandang loŏh toau toâq mandang pât, alới khễn cớp yám noap cứq tâng dũ ntốq, tức là dũ ntốq alới ỡt, dũ cruang ki alới táq ntrớu? Alới chŏ́ng crơng phuom chiau sang yỗn cứq, cứq sâng bũi ễ roap crơng ki yuaq dũ náq alới yám noap cứq. Khân lứq hái chiau sang na mứt pahỡm yám noap Yiang, ki lứq samoât Yiang Sursĩ sẽ bũi pahỡm cớp hái. Tâng Malaki pún 3 rana 8 pai cũai Isarel alới lôp Yiang. Cũai tễng rit sang Yiang Sursĩ ki alới chiau sang crơng, vì crơng ki la crơng cũai proai dững. Ma muoi số ki sang, ma muoi số tỡ bữn sang, cỗ kíq Yiang tếq alới tâng pún 3 rana 8: Cứq ễ blớh loah anhia neq: Pĩeiq tỡ cũai lôp Yiang Sursĩ? Lứq samoât tỡ pĩeiq, ma anhia dốq lôp cứq. Anhia blớh neq: Ntrớu tỗp hếq lôp anhia? Anhia lôp na tỡ bữn sang pún 10, cớp tỡ bữn yỗn crơng chiau sang canŏ́h hỡ. Yiang Sursĩ ễq hái phải chiau sang pún 10 la muoi. Bar la chiau sang crơng canŏ́h hỡ. Tangái nâi cứq hữm hái chiau sang hỡn tễ pún 10. Hái chiau sang công rêng, hái chiau sang tĩan práq, hái chuai yớu rê tơ kok, ki la hái chiau sang crơng canŏ́h yỗn Yiang. Ma Yiang ễq hái phải bữn ŏ́c ki, yuaq ki la cũai yám noap Yiang. Cớp cũai yám noap Yiang ki hái tỡ bữn táq noâng ranáq sâuq. Ma cũai ca tỡ bữn yám noap Yiang ki tâng nâi pai ntrớu? Alới táq ranáq sâuq. Sanua máh cũai tễng rit sang Yiang Sursĩ ơi, toâq anhia câu sễq tễ Yiang Sursĩ, án sơrô ta tễ anhia, án tỡ bữn ta-ỡi santoiq anhia câu. Cỗ tian anhia táq ranáq lôih. Cũai tỡ bữn yám noap Yiang Sursĩ ki hái dốq táq ranáq sâuq. Ma tâng Châm Ngôn ki pún 8 rana 13 pai: Cũai ca yám noap Yiang Sursĩ la án kêt ranáq sâuq. Án tỡ táq noâng ranáq sâuq. Khân anhia yám noap Yiang Sursĩ samoât ki anhia kêt ranáq sâuq, kêt ranáq ỗt, kêt ranáq papla, ranáq sâuq cớp santoiq apât. Manoaq cũai yám noap Yiang Sursĩ ki cũai ki sẽ kêt máh ranáq sâuq. Sễq Yiang catoaih dũ náq hái, khân lứq hái la cũai yám noap Yiang Sursĩ ki nhũang lứq Yiang ễq hái khễn Yiang, sang toam Yiang, chiau sang máh crơng o lứq yỗn Yiang. Chỗi sang, khân lứq máh crơng tỡ bữn o, crơng ma a-ĩ, crơng hái tutuoiq, pai tâng nâi crơng ma yỗt, crơng a-ĩ, lứq hái chỗi sang. Khân lứq hái chiau sang la Yiang Sursĩ sẽ pupap, vì hái tỡ bữn yám noap án, ĩn cũai la Isarel nâi alới chiau sang tỡ bữn yám noap Yiang Sursĩ. Alới táq sâuq, alới táq sâuq choâng moat Yiang Sursĩ. Mơmen toâq alới chiau sang crơng tỡ bữn o yỗn Yiang Sursĩ, alới ca tỡ bữn yám noap Yiang Sursĩ. Alới chống án, alới lôp Yiang na tỡ bữn chiau sang yỗn Yiang. Ki la cũai ca tỡ bữn yám noap Yiang Sursĩ, ki ma parchu tháng. Parchu máh cũai ca tỡ bữn yám noap Yiang Sursĩ la toâq parnai Yiang pai, khân lứq la hái la con acái Yiang chơ, hái dáng Yiang chơ, ma hái tỡ bữn yám noap Yiang Sursĩ, ki parnai Yiang pai toâq hái câu sễq la Yiang tỡ ta-ỡi hái. Mơmen la toâq Yiang Sursĩ tỡ bữn bũi dŏq chuai hái. Án pai nŏ́q: Anhia dững thử chu cũai sốt tâng dỡi nâi. Anhia chiau sang máh crơng tỡ bữn o, ki nau nŏ́q bũi chuai anhia tỡ bữn? Lứq samoât cũai la tỡ bữn bũi cớp hái. Ma Yiang la tỡ bữn bũi khân lứq hái chiau sang ma tỡ bữn pĩeiq yáng moat Yiang. Mơmen toâq pai, Yiang Sursĩ la pupap. Tâng Malaki pún 3 ra 5 án pai la Yiang Sursĩ pupap cũai. Án pai léq ki la cũai ca tỡ bữn yám noap Yiang Sursĩ. Tâng Truyền Đạo pún 8 ra 13 pai lứq la hái hữm cũai ca ta pao yơ chu lứq pai la bữn lứq, ki ma parsốt tháng alới ca yám noap Yiang Sursĩ bữn bốn pai nŏ́q. Ma máh cũai sâuq tỡ bữn ramóh ŏ́c o. Dỡi tamoong alới cỡt samoât mul, cớp alới cuchĩt bo noâng póng, la cỗ alới tỡ bữn yám noap Yiang Sursĩ. Hái hữm la ŏ́c cutâu lứq Yiang Sursĩ, khân lứq hái ma tỡ bữn yám noap Yiang Sursĩ. Yiang Sursĩ la Yiang ca sốt toâr lứq, ma hái tỡ bữn yám noap, ki lứq samoât Yiang Sursĩ sẽ pupap hái, ĩn Yiang Sursĩ atỡng cũai I-sarel. Cớp Yiang Sursĩ pai: Cứq sẽ la yỗn máh bát, poong, máh crơng tơlôh, máh bát, máh palâi aluang anhia, khân lứq anhia ma tỡ bữn pĩen loah dỡi tamoong anhia, anhia ma tỡ bữn yám noap cứq. Ki machớng ki yỗn cũai ca yám noap Yiang Sursĩ, ki parnai Yiang pai, Yiang Sursĩ la bũi roap ŏ́c cũai ki sang toam Yiang. Yiang Sursĩ ta-ỡi toâq hái câu sễq. Cớp tâng Truyền Đạo, hái sâng pún 8 ra 12 pai neq: Khân muoi noaq cũai sâuq táq 100 ramứh lôih, cớp noâng bữn tamoong dũn, ma noâng cứq dáng o lứq khân cũai yám noap Yiang Sursĩ. Yuaq la alới ca tỡ bữn yám noap Yiang Sursĩ ki tỡ bữn tamoong dũn noâng, sẽ pứt miat. Tâng Saráq Ũat Khễn 115 ra 13 pai neq: Lứq án satốh ŏ́c bốn puan yỗn dũ náq cũai yám noap án, tam cũai sốt, tỡ la cũai proai miat. Yiang Sursĩ sẽ satốh ŏ́c bốn puan yỗn cũai ca yám noap Yiang. Tâng Malaki nâi pún 3 ra 16 án pai neq: La chơ máh cũai yám noap Yiang Sursĩ manoaq táq ntỡng cớp manoaq neq, ma Yiang Sursĩ tamứng cớp sâng máh santoiq alới pai. Yáng moat Yiang Sursĩ bữn muoi panĩar choâiq ca chĩc dŏq máh ramứh cũai ca ngcŏh cớp yám noap Yiang Sursĩ. Chắc chắn la Yiang Sursĩ sẽ chĩc dŏq cũai léq ca ngcŏh cớp yám noap án. Tâng Malaki pún 4 ra 2, pai nŏ́q la: Ma cứq yỗn anhia ca puai ramứh cứq bữn ŏ́c tamoong na chớc cứq, cỡt samoât moat mandang claq yỗn cũai cỡt bán. Anhia ễ bũi o, samoât ntroŏq con tamprũol tễ cuaq. Nâi la máh cũai ca yám noap Yiang Sursĩ, Yiang Sursĩ yỗn ŏ́c bốn puan. Tâng Luca pún 1 ra 50 ki án pai la Yiang Sursĩ sarũiq táq cũai yám noap án sốt nheq dỡi. Tâng Saráq Ũat Khễn 103 ra 13 Yiang Sursĩ sarũiq táq cũai yám noap án, samoât ĩn mpoaq sarũiq táq con tê. Cớp Yiang Sursĩ rabán cũai yám noap án. Tâng Saráq Ũat Khễn 34 ra 7, Yiang Sursĩ lứq bán kĩaq cũai ca yám noap án. Án yỗn ranễng Yiang Sursĩ ỡt pễr dỡi tamoong cũai ca yám noap Yiang. Cỗ ngkíq tâng poang tarưp nâi, sễq Yiang atỡng dũ náq hái cóq yám noap Yiang Sursĩ, yuaq án la Yiang sốt toâr hỡn nheq tễ máh yiang cutễq nâi. Án la Ncháu, la Yiang ca chuai amoong hái. Cỗ ngkíq hái cóq yám noap níc án. Hái yám noap Yiang, cóq hái chỗi khlĩr sang toam Yiang. Chỗi khlĩr khễn Yiang, chỗi la hái rôm rien sang toam Yiang. Vì hái toâq rôm rien, tỡ cỡn la hái yám ống cũai sâng, ma hái yám Yiang. Tỡ cỡn hái ngcŏh ống cũai sâng, ma hái ngcŏh Yiang ki la toâr lứq. Cỗ ngkíq hái phải toâq rôm rien, hái phải toâq sang toam Yiang, hái sang yỗn Yiang, tỡ cỡn la hái ngcŏh, hái yám mục sư, tỡ la chấp sự, tỡ la hái ngcŏh alới ki, tỡ cỡn. Ma toâr lứq hái yám noap Yiang Sursĩ. Sễq Yiang Sursĩ yỗn ŏ́c bốn puan hỡn ễn pỡ dũ náq hái. Khân lứq hái ma yám noap Yiang Sursĩ, ki chắc chắn la Yiang Sursĩ sẽ yỗn ŏ́c bốn puan, tỡ bữn ống tâng cá nhân hái, ma vil viang cớp dỡi hái. Cỗ ngkíq sễq Yiang catáh hái, cứq sễq nhơ parnai. Amen.